as lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trails of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. Without your goodness, without your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear each desperate plea and long that we have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trails of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not, this is not our home. This is not, this is not our home. Temeim tanurtem, nenok dangi maneni Yisu Khrista temeim salem abener, aser nenok ajak kanga dang junga litsü ta bilemer, asenok küma tema arur, aser nenoki video ajanga Yisu osang tajung angashi alitsü aser participate südar ta onok tesayurtemi amanger. Tanüba otsü tajung ka ashitsü, saka ibaji masüdang, tanübo asenoki activity ka inyakdi. Asenoki nenok tanurtemi meteta litsü, show and tell. Na, oset ka sayutsü, aser ibaji kechia nenoki ashitsü. Shibai shiteter, ibajibo points angutsü. Ni tamasa saka aji medenzükdang, nenok dang question ka yamai asüngdangner. Nenoka, nenok indang favorite superhero ya shiba? Kari ashitsü Spider-Man, kari ashitsü Thor, kari ashitsü Captain America. Nia nenok dang, parnok indang oset kar sayutsü, aser iba ya shiba ya amshir, nenoki ibaji shiteter 5 points angutsü. Ya shiba indang logo. Kanga dang junger, Superman. Süra bangla ya shiba ya amshir. Kanga junger, iba ya Thor indang hammer na. Ano, ya shiba indang, ya shiba ya amshir. Iba ya Avengers nung Captain America indang shield lir. Nenoki ajaki superheroes tem yabo shiba kanga dang junga meteta litsü, kechiba süra nenoki movies nung achir, parnok osettsüsetema nenoki amshir, nenoki superheroes yabo kanga dang junger ta bilema litsü. Asenok ajaki superheroes ya kümner, kechiba süra bangla parnok dak special power tem lir. Aser parnok dak aliba osettsüset ajanga ji, parnoki tesüngmangtsü mapa balala inyaker, parnoki tsükchirtem akoker. Aser asenok iba superheroes temi kanga dang puar. Saka item superheroes yabo nisungi yangluba. Kaka zülurtemi parnoki indang imagination nung, movie yangurtemi parnoki indang imagination nung züluba tem lir. Saka item superheroes yagi kechi inyaker ta süra bangla parnoki alimaji wazüka ayutsü meranger ta asenoki movies nunger aser comic ajanga asenoki angatettsü akok. Saka ni tanü asenok den shinüba ya na hero ka lir ta shiner. Nai amanger mamanger na hero ka ta asüdang. Hero ta kodang shidir parnok ya arishir ta ashitsü akok asenok ao onung. Mesüra bangla parnok ya kanga dang nungtuku nisung. Kechiba süra bangla parnoki challenges tem balala face a itemji akokba ajanga parnok nungtuku akümer. Süra bangla tanü ni nenok dang na hero ka ta ashinung nai amangtsü mamangtsü. Karibo ashitsü, it's unlikely. Nibo kodanga hero masütsü ta ashitsü akok karibo. Kechiba süra bangla, ni kecha balaka talented masü, mesüra bangla kedak extraordinary abilities a kecha mali nung koda ta ashitsü akok. Asenoki Laishiba nung kodang repranga aodir, Laishiba nung ya unlikely heroes tem aika dang lir. Hero amaibo masü ta chizübo, kechiba süra bangla pa tanur dang, mesüra bangla pa dak kanga dang balaka extraordinary talent a mali. Saka, pai Yisu dak amangba ajanga, aser Tsüngrem tashi angaba ajanga, pa hero akümba indang, Laishiba nung otsü aika dang shia angutsü. Tatishitsü agi David, pa kanga dang tanur liasü, asangur jano ka dang, titi nungerbo kanga dang tain, aser parnok kanga dang tasü taitsüba item liasü. Saka iba tanur David yagi dang, iba Goliath giant yabo akok. Kechiba süra bangla pai Tsüngrem dak tamang aka, aser pai lichakjang ka dagi iba Goliath ya tepset. Tanü ni asenok dang Laishiba nungi iba maji unlikely hero ka indang otsü shiner. Anungji nenok tenarong junga lapoka, aser iba otsü ya junga dang angangno. Tanur ka liasü, aser iba asangur jano ya pa kenü Yisu otsü angatsüba asoshi kanga dang arisangteba kidang nungi pai nung lunch bag ya pack sürao. Pai iba lunch ya pack asüdang, amtsük pungu aser angu ana lunch pack asüdang, pai kodanga meimla, pa taküm nung iba ya extraordinary anogo ka asütsü, pa ya hero ka kümtsü ta pai meimla asü. Aser pa iba lunch to arisangteba dang pack asü, aser aritepa Yisu pa otsü angatsüba atema Yisu tenemzüng kati aoba lokti aika anidakba sülen pa asemteba wa ta ser. Aser pa iba lunch pack to pa ket nung yur pa Yisu otsü angatsü tenzük. Yisui sayadinya mapa aika dang inyak, nükpokur chiyungtsü, tetsüng tatsüker jajadaktsü. Aser item ajak pai jangratemba dang anga. Saka iba lokti tulu nung tebilemtsü ka adok. Aser ibaji kechi ta asünung, parnok nisung lokti aika aser parnok to amang akümer aser telok to ayar. Yisu nütsüngtemi Yisu dang ashi, parnok ajak ya yoka adokang ta ashi. Saka Yisui parnok mendakjang aser parnok asoshi chiyungtsü asenoki renemtsüdi ta shi. Saka Yisu nütsüng ya tamang makateti aküm. Aser parnoki ashi, Philip-i ashi, ya koda ser akoktsü? Nisung 5000. Aser parnok nem koma ser asenoki chiyungtsü renemtsütsü, ya tamakoktsü ta shi. Aser ano Philip-i sa shi, iba nisung pa aika chiyungdaktsütsü atema asenok sen a aika dang nüngdaktsü alidi asünunga ta shi. Saka tanur ka liasü, aser pai nütsüngtem jembiba to angashi, chiyungtsü nüngdaker ta metet, anungji pa akaba amtsük pungu angu ana Andrew nem oa agütsü. Andrew Yisu nütsüng ya tamang makateti aküm, aser Yisu nem iba chiyungtsü bener oa agütsüdang, ya koda ser iba chiyungtsü ajanga nisung pa aikai chiyungtsü ta Andrew ya bilem. Aser tanur sangdo ashiko parnoki menütsür asütsü akok. Saka iba tanur yagi Yisu dak tamang aka. Anungji kodang Yisui iba chiyungtsü to mishi, pai bena aru, pai Tsüngrem nem tenüngsang agütsü, aser iba tanubusang tiffin ajanga, tanubusang lunch box ajanga, iba chiyungtsü ajanga, nisung 5000 dak nungi tali chiyungdaktsü. Aser chiyunger külena ano molok 12 anüng ta asenoki Laishiba nung shia angutsü. Iba tanur dagi Yisu nem iba chiyungtsü to tamang agi magütsü asübo koda süla? Mesüra bangla pa chiyungtsü to tangar den share mesüna nungbo koma süla? Iba miracle ya matalokla. Saka iba tanur yagi pai Yisu dak tamang akaba ajanga, aser pa akaba tajungtiba Yisu nem agütsüba ajanga, Yisui tesüngmangtsü sayadinya mapa inyak. Aser iba anogo nung, pa taküm nung, pa ya hero ka amai ajak asoshi liasü. Temeim tanurtem, tanü ni nenok danga ya asüngdangner. Asenok aiben asenok ya kanga dang tila ama asenoki bilemer. Tain alima nung, adult world nung, na yagi na inyakbaji kanga dang tila ama, tajangzük magütsü ama aiben asenoki bilemer. Mesüra aiben asenoki challenges balala face asüdang, nibo ibaji makoktsü, mesüra mesütettsü ta bilemer. Saka asenoki ya mamadokli, asenok ya takoker dang nungi tuluba ta Yisui shia lir, kechiyong pai asenok meimer, aser ibaji Rom 8:37 nung shia lir. Ni nenok dang ya dang shiner, Yisui nenok ya kanga dang meimer, aser Yisu tsüngdangbo nenok ya kanga dang senti lir. Tanü nenoki kidang mapa tilaka inyakba ajanga, mesüra tsübur tashi angaba ajanga, nai lesson meranga azüngbaji kanga dang tila mapa ka ama bilemtsü akok. Shingaia ibaji memeteter ama bilemtsü akok. Saka Tsüngrem tsüngdangbo na ya hero ka lir. Aser nai kodang Yisu dak amanger, aser ne taküm Yisu nem bendanga agütsür, na sempet tila saka iba jagi alima nung temelenshi bener arutsü ta mamadokli. Philippi 4:13 nung yamai shia lir, ni Yisu Khrista ajanga ajak akoktsü akok ta shia lir. Anungji temeim tanurtem, asenok shibaisa Yisu dak tashi angar, Yisu dang tamang akar, pa jibo hero ka ta mamadokli. Kechiyong Yisu dak shibaisa amanger, Yisu tashi ajanga nai timtem tushi aser alima nung aliba challenges tem balala akoktsü akok ta ne sasa nai amangang. Tsüngremi asenok tanurtem ajak moajang. Kanga pelar.